Cim lah, cim lah. Kak, di mana ni? Eh, pena, pena, eh. Pena, mana pena? Lagi dulu main handphone. Nah, Yuk, kami bawa ke kantor, ya. Yo, aja lah. Tinggal laku dia dewe, bukan kami. Dia selalu ngaku-ngaku polisi terus. Mana masker, sudah diambil? Sudah, Kak. Sudah, Kak. Sudah, ya? Masuk plastik, pena, masuk dulu plastik. Dia pakai cerita, kami bawa ke kantor. Dia tak boleh begitu. Tidak boleh. Boleh. Sudah, tak boleh. Jingok anak kamu, tak boleh kan? Tidak ada apa-apa. Tidak ada apa-apa, Yuk. Duduklah. Tidak ada apa-apa. Tidak apa-apa. Sudah ini. HP apa? Ini HP apa? HP apa? Buku merah tadi. Iya, Kak. Buku merah tadi. Buku apa, Bu? Vivo, Vivo, Kak. Buka Vivo, Kak. Siapa nama kau? Eko, Pak. Jingok sini. Kau. Eko. Coba kau cerito dulu. Kau yang ngambek dompet ni, yang nyamar jadi polisi. Cak mano? Cerito. Nanyo bae, Kak, nanyo. Idak, maman dulu, kau jingok dulu apo wong tu? Idak, Kak. Kau buntuti? Iya. Idak dipepet, idak, Kak. Papasan, jingok lari. Langsung nanyo sudah. Idak, lagi bemotor wong tu kan? Iya, Kak. Kau stop ni? Idak, Kak. Kau stop, memang stop nian dia? Iya, Kak. Lah parkir di TKP tu. Terus? Yo, nyingok apa yang dibawa kan. Ha, terus? Nyingok dompet sudah, Kak. Langsung lari. Langsung lari bawa motor kau. Jadi yang dapat semalam berapa dia? Duit ini. Duit berapa? 900, Kak. 900. Terus dompet korban kau buang di got? Iya. Ini KTP-nya benar ya? Apa lagi? Sudah, Kak. Kunci motornya? Kunci motor dibuang, Kak. Buang mana? Di jalan, Kak. Di jalan mana? Di jalan, lagi berjalan, langsung buang, Kak. Di jalan mana? Banyak jalan ni. Di Jakabaring itulah. Dicari ke ya? Dia, Kak, di pos, Kak. Ya, dicari ke? Iya. Seingat kau lah berapa kali kau nyamar modus jadi polisi terus ambil dompet ya? Banyak ya? Iya, Kak, ya. Seingat kau di mana? Yang kecil-kecil. Yang di Jakabaring ya? Iya, Jakabaring, Kak. Jakabaring. Kau ambek apa, dompet? Isi duit? Iya, dompet 900, Kak. 900 ya. Kapan kejadian tu? Semalam. Ya, semalam. Terus yang mana lagi? Ada, Pak. Di WC di bawah Pasar 16 itu ya? Iya, Pak. Dompet juga kau ambil kan? Iya. Isinya berapa? 400. Korbannya siapa? Wong tua ya? Iya, Pak. Ini WC ni ya. Tahun berapa tu? Pagi. Hah? Sebulan yang lalu. Iya. Sebulan yang lalu. Baru berarti kau ni. Depan Kodam ya? Iya. Di TKP Kamboja ni pagi-pagi, eh, salah ya? Iya, Pak. Itu siapa yang kau ambek ini, dompetnya? Hah? Dompet siapa yang kau ambek? Wong tua, wong muda? Wong tua, Pak. Wong tua ya, dompet isi 600 ribu ya. Iya, Pak. 15 kali. Ini yang helm. Iya, Pak. Iya. Hari. Udah berapa kali? Berapa kali? Yang saya ingat cuma tujuh kali. Sekitar 15 kali lah, Pak. 15 kali? Iya, Pak. Cuma dikit-dikit. Di mana aja? Jakabaring? Iya, Pak. Terus? Di Monumen, Pak. Di Kambang Iwak. Monumen mana? Sini, Monpera? Iya, Pak. Terus Kambang Iwak? Iya, Pak. Di bawah Jembatan Ampera, Pak. Kamu berapa orang biasanya? Sendiri. Sendiri? Iya, Pak. Kalau iseng aja itu, Pak, kalau terlihat tu langsung baru kan. Korbannya perempuan pernah? Enggak pernah, Pak. Enggak pernah, Pak. Hah? Enggak pernah, enggak pernah, Pak. Kamu gimana ini? Sekedar yang saya stop. Awalnya kamu pepet? Enggak, Pak. Dipepet, Pak, iya, Pak. Stopin, Pak. Kamu bilang apa? Hah? Sama korban kamu bilang apa? Mohon kerjasamanya, Pak. Itu bae, Pak. Hah? Enggak pernah nunjuk itu uang kopi nanti, Pak. Mohon kerjasamanya. Iya, Pak.